ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᓂ. ᓂᕐᓖᑦ. ᓂᕐᓕᖅ. ᓂᕐᓖᑦ. ᐊᑕᐅᓯᖅ ᓂᕐᓕᖅ. ᓂᕐᓖᑦ ᐊᒥᓱᑦ. ᓂᕐᓖᑦ. ᓂ. Hi, Leah. Hi. Hi, Kuku. Hi, Janet. ᐊᕿᒡᒋᒥᓂᖅᑐᖔᐱᑯᓗᕕᑕ? ᐊᕼᐊᓗᓈᐱᒃ. ᐊᕿᒡᒋᑯᓗᒃ ᐃᒪᓐᓇ ᐋᒃᑕᐅᓲᖑᒻᒪᑦ ᐋᖕᓂᐊᖅᑕᕗᑦ. ᐃᒃᖠᓐᓈᐱᒃ. ᑕᑉᐸᐅᖓ ᓂᐅᑯᓗᖏᑦ. ᐃᒫᒃ, ᖁᒻᒧᑦ, ᑕᒪᒃᑮᒃ, ᐃᒫᒃᓕ ᐱᓗᐃᔭᕋᔭᖅᑐᖅ ᐊᒧᓚᓪᓗᒍ. ᐅᓇᓕ ᐊᒧᓚᔾᔮᙱᑕᕋ. ᐊᐃᑉᐹᒍᑦ ᐋᖕᓂᐊᖅᑕᕋ. ᑯᑯᓕ ᐃᒃᖠᒍᓱᓕᖅᐱᑦ? ᐄ, ᐃᒃᖠᓐᓈᐱᖕᒥᒃ. ᑕᐅᓄᖓ, ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐅᕘᓇ ᑕᑉᐸᐅᖓᓕᒫᖅ ᑕᕝᕙ ᐱᓯᕗᖅ. ᑕᑯᓕᕈᒃ ᐅᖅᓱᓕᕕᒡᔪᐊᖅ, ᑕᑯ. ᐅᐊ. ᐅᕝᕙᓵ ᐳᕕᓲᖅ. ᐊᕿᐊᕈᖓ. ᐅᓇ ᐳᕕᓲᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᖄᖅᓯᒪᔪᐊᐱᒃ. ᐃᖅ, ᐊᐃᑦᑖ. ᑕᒡᒐ ᐃᓴᕈᑯᓗᐊ ᐅᕘᓇ ᐱᓚᒋᐊᖃᕐᒪᑦ. ᓂᕆᔭᕇᕌᖓᑦᑕ ᐅᓇ ᐃᒡᒍᒻᒥᒃ ᑕᐃᓚᐅᖅᑕᕗᑦ. ᑯᑯ, ᑕᑯᓕᕆᑦ. ᐅᑯᐊ ᐲᖅᑐᒋᒃ ᐸᓂᖅᓯᕋᒥ, ᐸᓂᕐᒪᑦ ᐅᓇ ᐃᒡᒍᑎᒋᕙᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐃᒪᓐᓇ. ᐃᒫᒃ. ᑮᓇᕐᒥᒃ ᐅᐊᓴᐃᖃᑦᑕᕐᓂᖅᑭᓯ ᑖᑦᓱᒥᖓ ᐊᑐᖅᓱᓯ? ᐄ, ᑖᓐᓇ ᐅᐊᓴᐅᑎᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ. ᐃᒡᒍᒻᒥᒃ ᑕᐃᓚᐅᖅᑕᕗᑦ. ᓇᐃᑦᑕᓕᕈᒃ. ᐸᒥᐅᑯᓗᐊ ᓂᕆᕙᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐅᓇ ᐸᓂᖅᓯᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑦ ᐊᒻᒪ ᐅᑯᐊ. ᐅᖅᓱᖓᓗ. ᐄ, ᐅᖅᓱᖓᓗ ᒪᓐᓇ ᓂᕆᓪᓗᑎᒍ, ᐅᑯᐊᓪᓗ ᓂᕆᓪᓗᑎᒍ. ᐲᑦᑕᖅᑯᖅ. ᑕᒃᑲᑯᓗᒃ ᐅᓇ ᐃᒃᖠᓐᓇᕐᓂᖅᐹᑦᑎᐊᖅ. ᐅᓇ ᓂᕿᑦᑎᐊᕙᒃ. ᐄ, ᓇᐃᑦᑕᖅᑭᐅᒃ? ᐅᕘᓇ ᐲᕆᐊᓕᒃ. ᐅᕘᓇ. ᐊᒻᒪ ᐅᕘᓇ. ᐃᒫᒃ. ᓄᓇᓱᓐᓂᑦᑐᔮᒻᒪᕆᒃ. ᐄ, ᓄᓇᒥ ᓂᕿᖃᕋᒥᖓᐃ. ᐅᓇ ᓂᕿᖃᕐᓂᐅᒻᒪᑦ ᐲᕐᓗᒍ ᐆᔪᓕᐅᕐᓗᒍ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᐃᒫᑐᐃᓐᓇᖅ ᓂᕆᓗᒍ, ᐃᒪᓐᓇ ᐊᕕᒃᑐᑦᑎᐊᕐᓗᒍ, ᐃᓄᐃᑦ ᖃᔅᓯᑲᓪᓚᐃᑦ ᑕᕝᕙᙵᑦ ᑕᒧᐊᓗᑎᒃ, ᐅᖅᓱᖃᕐᓗᓂ, ᐃᒫᒃ. ᐃᓄᖕᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᓂᕆᑎᑦᑎᔪᖅ. ᐅᓇ ᓂᕿᑦᑎᐊᕙᐅᒻᒪᑦ. ᐊᒻᒪᐃᓛᒃ. ᓂᐅᑯᓗᖏᑦ ᐅᑯᐊ ᐲᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔭᒃᑲ. ᐃᒪᐃᓕᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᒪᕐᒥᐊᓗᒃ ᓂᕆᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ, ᐃᒪᓐᓇ. ᐅᓇᑯᓗᒃ ᐲᕐᓗᒍ ᓴᐅᓂᖅ, ᐅᓇ ᖃᖅᑯᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ ᑖᓐᓇᓕᒫᖅ. ᑕᐅᓄᖓᓕᒫᖅ. ᐅᓇ ᐃᓯᒐᑯᓗᐊ ᐃᒪᓐᓇᐃᓕᐅᕐᓗᒍ ᓂᕆᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐅᓇ ᐃᓯᒐᑯᓗᐊ ᑯᑭᖏᑦ ᐲᔭᕐᓗᒋᑦ, ᒥᖅᑯᐃᑦᑎᐊᕐᓗᒍ, ᑕᒧᐊᑦᑐᐊᕐᓗᒍ ᐃᓯᒐᖓ ᒪᒫᓗᒃ. ᐃᔨᖏᓪᓗ ᐆᒪᐅᑉ. ᐅᓇ ᖃᕋᓴᖓᓗ ᖃᒪᓃᑦᑐᖅ ᐃᓗᐊᓂ. ᐊᑕᖏᖅᑕᐅᓗᓂ ᓂᕆᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᑕᒧᐊᔭᑯᓗᐊ. ᖁᖓᓯᖅᑎᑦᑎᐊᓲᖅ ᐆᒻᒪᑎᖓ. ᐆᒻᒪᑎ. ᐊᕕᒃᑐᕐᓗᒍ, ᒥᑭᑦᑑᑎᐅᓗᒍ, ᐃᓄᓕᒫᑦ ᓂᕆᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑕᕝᕙᓃᑦᑐᐃᑦ, ᐊᕕᒃᑐᕐᓗᒍ, ᐅᖅᓱᖃᕐᒥᓗᒍ. ᑎᖑᐊ, ᑭᓇᓕᒫᒃᑯᓐᓄᑦ ᓂᕆᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᖅ. ᐅᑯᐊ ᐃᕐᕋᕕᓕᒫᖏᑦ ᓂᕆᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᐃᑦ, ᐅᓇ ᐊᕿᐊᕈᑯᓗᐊ. ᑕᖅᑲᒻᒪ ᓯᐅᕋᖅ. ᓯᐅᕋᖅ? ᓱᒻᒪᑦ ᓯᐅᕋᖃᖅᑲᓕᒪ? ᐊᕿᐊᕈᖅ ᑕᐃᒫᒃ ᑎᖕᒥᐊᑦ ᓂᕆᓲᖑᒻᒪᑕ ᓯᐅᖅᑲᒥᒃ ᐱᓪᓗᒍ. ᐊᑲᐅᓯᔾᔪᑎᖓᑦᑕᐅᖅ ᑕᕝᕙ. ᐊᕿᐊᕈᐊ. ᐅᑯᐊᓗ, ᐄ, ᓴᓂᐅᑎᐅᒍᓐᓇᕐᒥᔪᖅ ᐸᓂᑐᐊᖅᐸᑕ. ᐅᓇ. ᐃᕐᕋᕕᓕᒫᖏᑦ ᐅᑯᐊ ᓂᕆᔭᐅᓂᐊᕐᒥᔪᐃᑦ ᑕᒪᕐᒥᐊᓗᐃᑦ. ᑕᐃᓐᓇ ᖃᒃᑭᓐᓇᕐᓂᖓ ᐲᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ. ᒪᑯᐊ ᐅᕈᓂᖏᑦ ᑕᐃᔭᐅᓲᖅ ᐅᕈᓂᖅ. ᐅᕈᓂᖅ? ᐄ, ᐅᕈᓂᖅ. ᐃᒪᓐᓇ ᐲᕐᓗᒍ. ᓴᐅᓂᖏᒃᑯᖏᓐᓄᑦ ᒪᐅᖓ ᖃᖅᑯᓛᖅᑕᐅᔪᖅ. ᐅᓇᑦᑕᐅᖅ. ᓇᓕᐊᓕ ᓂᕆᔭᐅᒍᓐᓇᙱᑦᑐᑑᒻᒪᑦ? ᑕᐃᓐᓇ. ᑭᓯᐊᓂ. ᐅᓇ ᐅᔭᕋᓕᒃ, ᓯᐅᕋᓕᒃ. ᐊᕿᐊᕈᖓᓂ. ᐊᕿᐊᕈᕈᓗᐊ ᑖᓐᓇ ᓂᕆᔭᐅᙱᑦᑐᑐᐊᖅ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᕐᕋᕕᖓ ᖃᒃᑭᓐᓇᕐᓂᓕᒃ. ᖃᑯᕈᓐᓃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᐊᐅᔭᐅᓕᖅᐸᑦ. ᓂᕆᒍᓐᓇᖅᓯᕕᑕ? ᐄᑦᑎᐊᒻᒪᕆᒃ, ᓂᕆᔪᓐᓇᓕᖅᑯᒍᓪᓕ. ᐅᓇ ᐃᕝᕕᑦ. ᑯᑯ, ᑯᑯ, ᑕᒧᐊᒋᑦ. ᐅᓇ ᐅᕙᖓ. ᒪᒪᖅ. ᓇᑯᕐᒦᒃ ᓕᐊ, ᑕᑯᓐᓇᖅᑎᑦᓯᕋᑖᕋᕕᑦ. ᓇᑯᕐᒦᑦᑕᐅᖅ ᑯᑯ ᖃᐃᖅᑲᐅᒐᔅᓯ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ, takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.